Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang neli men Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Non nangkeleji niphai krepho Jangmi po chiklo ningkan 2024 arni APHLC atum Thevang PS along vote kerek ameipi kapamanponji along an nelitum apherangke Edwardson Kro pen kahumridam. To tangte lang iktha lapen arjupon ik sinang. Kadom hai to aphan si ani bang tabe so birta nike bang kaso si. Alam bang kelak tu. Kon kevangji MP election aphan rat chiri asong atum khujam program rat chiri asong atum ladak BJP do, lapen party me APHLC do, Congress do, ASDC do, ladak do kave, methang methang asong kachipangtangji aphan, lapen methang methang asong pen candidate kachitoidun atum aphan kachipahaiji aphan. Si methang methang ajakong chiphalangji aphan si to kam chiklem pon bomlo, lason thotsi pini ladak Duarbagori MAC constituency kang along ladak, Upper Dahuri Thevang PS along ladak, APHLC atum, non kevangji niphai krepho arni. Alanglitum ladak mass joining ajaimek kedengponji pu. Jadi maju pon long, lapen party ladak Jongdung amuluk pen ladak kephaponji lapuson nelitum kajulong pon do lapuson si aso alam aphuthak pada hok mane nelitum kachini aphan si nelitum non ladak adim aphan nanghumrilo lason nelitum adung chini le pate bokok. Alang ke nelitum adung si pate bokok. Non alang ni pen amen pen amale ka. Ladak Duarbagori arat aphan. Ino di le pen amen, lapen Aphan si nangli men lapen nangli kedo adim lapen nangli keklem akam. Oh, neli men ke Robin Rongpi, neli keklem akam lake Duarbagori APHLC General Secretary lo. Ya, lasi ladak adim ke Thevang PS lo. Tena tum pini ladak nelitum ke kono bete kan nang nang amuluk do kami klem so kusen jana ke kono. Ako PS ai kono nang. Laso asai ke non nelitum kevangji tarik ko. Oh, sorry, tarik krepho April chiklo. Dak mass joining lapen awareness program biponji pusi nelitum la-an amonit chingrum lo. Acha, ko PS asong pen? Lake APHLC asong lo. Acha, tira hap ang sorry, nang ladak non Duarbagori arat aphan. Mate ladak Thevang PS aphan nanghin pen. La pini kadung nang channel pen nang. Kopi la pachini pen. Neli pachini alam tigila lo, je non kevangji Lok Sabha election. Aphuthak alam si neli pachiniponji. Lasi la non kevangji Lok Sabha election la ahut ke ladak Duarbagori pen ke nelitum khaya lo. Nelitum lagi nangchetong ma lo. Lasi neli Duarbagori arat aphan tame pachini ke lalo. Kaprek kaprek asong do tame non sabjin pen. Bang tuya non, anta ke nelitum jakong ke tipo. Lahenlo neli pachini lapen Thevang PS along sitame neli choro patpiklo alangtum kejapon mesen president secretary, laso ajoksi ladak Thevang PS along tame pini an la na muluk tame situ si la mass joining aphuthak la kadokave pandal ke pandang lo, lapen la kadokave office la alangtum chikim lo. Lahenlo si alangtum tame ning seklong pensi non aphong ke APHLC hai le po. Sir J I Kathar, MP a candidate pasi kadokave rat pasi asi, pahai pu pu ning kethe masi alangtum pini arni. La kadokave tame, tu tak kana so office apen so pandal chikim. Acha, ne phan non ne ka junang alam kali statement ni non arjing det po mere ka jang lo rat se kam hung. Alas ne assemble bang chla phi. Aphan ke toksai problem ki si si ano pathak. Pinang atum ke lason phone ke-en itum ladu sasi jor pen chini pen pi. Ite nang, nanglitum ahin pen. Kopi nangtum dong. So aphuthak alam bang ke, ili mathadam krang krang bang ke ningduk le, je nelitum sem kedamtang an ke nelitum torchlight ke-en bok bok. Si lake selam asabo ke ningduk do poi phi sem ke mathadam pulo tang ke nelitum ningrok. Athe kedamtang an nelitum je torchlight pen ajok, kisuman amonit atum je BJP Congress toke party atum kipu do je torchlight ke battery chenam monit. Hok lo kal bekhai ke duk det boy det mati battery chenam monit det pusi torchlight aparty bang ke kedamtang arem dalup sini ke mathadam. Bonta me pini arni bang ke nelitum tame mathalo je non ke kesi kena, kesi lo pulote nelitum lagi mepik alam lo. Lasi mathadam bang kimlo pulote kesi ke kopi pasi ke monit atum ke use ma. Jas, ajas tame kepame pasi ke kesi ke use. Athe kopi pon ma pulote chuki chu sitame ichu ding ham lo pulo tangte ili kesi pen si ingkip si alon pi jodi. Lason dak dak pe ri ke roi pen danglok sitame nelitum kesi pen pulo tangte pe ri dak ke me ke nelitum sing thang achoi lapen ape ri an sitame kesi pen jok pen mesen. Lason dak dak Karbi Anglong ke non kai ke sitame nelitum hong bidang pen ta ketok ta do lapen nelitum asar J I Kathar ke ningje verlo ke so amen ingthan nangji lapen voter list ta ingthan nangji, oh sorry, voter list ta ingthan nangji, lapen patta ta ingthan nangji, sakori do-an ta ingthan nangji, lapen election sitame kepathu aron alangtum aphan tame beng ya nangji pu alamthe pen alangtum aphan thanver. Lasi lahai la pen ingkidamji pulo tangte K C pen si itum ingkidampo. Lasi Podumphur aphan tame kangtip pet ta joike, ase Podumphur ke ingduk vok. Lasi K C pen kangtip ke asabo ni kangtip aphan tame. Lasi nelitum torch pen abang ke nelitum kangtip ke helo. La konat ma kangping kachichar ke demand ke torch si nelitum pachichar, kachichar. Lasi kedamtang an nelitum torch ke nese si konat ma keheno keme abang ke nelitum theklong laplo. Lasi torch abang ke nonke akam le nelitum chini laplo. Lasi kaheno demand ke pini K C pen si nelitum ingkippo, si nelitum kadang nelitum mathalo lapen laso K C pen jok si la K C aso amen ta ingthan etpo, voter list ta ingthan etpo, lapen sakori do-an ta ingthan etpo. Lahenlo Karbi Anglong arat atum ke non ke aphrang phrang kedamtang a Karbi ason kali. Aphrang ke nelitum ke ludet pusi aso ke Karbi ta pupe, Arleng lapen Mikir pusi aso pu. Lasi aso Mikir aso Arleng ke non ke avelo. Non ke Karbi angse lo. Lasi Karbi Mikir lapen Arleng pu ke nahok along tame document along ta chitok telo, ajat along ta chitok telo, Karbi pusi chitok. Lasi pini ke Karbi angsepo, halaso kilu ta avelo. Pini ke je Karbi pulo tangte isip kachethan ta ning dolo. Lasi nelitum ning bibe je K C sitame batai si akethan ta masi kadokave aning do-etpo lapen K C aphansi kadokave ta vote pi-etpo. Lahenlo, lasi nelitum Karbi Anglong along, Karbi do-an lapen tribal do-an abang ke non ke resen lo. Aphrang ahut ke Dimasa ta, ha ta ke Dimasa pusi pulo, Dima, non ke Dimasa. Aphrang ke N C Hills pusi pulo, non ke kachelar N C Hills ahut ke alangtum ke asaba kilu do, bonta non ke Dimasa pu pen ke atum dak kere lo. Lasi alangtum ta Sixth Schedule chini apotsi, non ke Sixth Schedule si nangpo pusi hala Dimasa anta thurthak lo. Jo lason. Lasi non nelitum ning kedam kelang lo, kevangji election ke K C non nelitum arongtin kedam ta than ponbomlo, lapen anuttin ta ning ke chibiar lo, lasi ke atum kedam aling sitame K C, K C, K C pusi aning chibi pon er tengne dana po. Lasi non Karbi ke tengne ave. Lasi ning theklong amat K C pulo nang ke kejok ta joi muchot lapen chini ta joi muchot lapen K C ta jok pe kevang ya poran ta keme kam kle pon pon lahenlo. Ada ada pakar responsible lalo. Apa kisah sengkok lah abang ke nangtum angsong la nangtum keja atum si la abang. Punya bidi kangling pen Karbi Anglong Autonomous Council pu keklem pen sima angsong high command pen sila hai keklem nangtum kapande ma ma song mana kerap la so lam pathak latum kachini kangtung. Laso alamthe aphuthak abang ke ahokpet ke nelitum party pen le nelitum K N A lapu ke kali bonta hala central lapen state lapen council sitame BJP, BJP government. Lasi non ke apor abang ke Karbi Anglong ke APHLC sai vekpo. Laso apotsi Karbi aphan ke itum ke neta kepalu thuji pulo tangte la torch abang ke pipedet nang, labang ke itum K C pilok lo te Karbi akhei ke meng ludet apotsi manghulappo, anke K C torch aphansi pilappo, K C aphan pibang vedetpo, anke K C remdetpo pu alanglitum kamatha pen joksi laso asymbol abang ke nelitum aphan K C nangpirong lo. Bonta alanglitum matha peme me dasi laso K C nangpidet lo, bonta K C nangpi ke nelitum aphan me-o angthek pusi nelitum puda. Athe la kadokave kechokche aso pen danglok, amen pen danglok lapen sakori lapen patta ta kangthan yet aphan ke la K C pen hang lapen Podumphur aphan tame kangkeji ke la K C pen hang. Lasi labang ke ahokpet ke nelitum abang ke torch light abang ke K N A lapu kali bonta nelitum aphan nangkaphere non thong ke latum APHLC sai vekpo si kaphere pen si nelitum aphan laso torch light abang nelitum aphan nangpipedetlo. Athe halatum si hala kaprek aparty aphan de independent aphan nam si nang ajat pen sitame laso symbol ke nangnamdundet nangji nangpi nang pensi thur nangji pusi hala John Sangma aphansi laso symbol ke pirong lo. Lahenlo lasi la nelitum aphan nangkaphere angthek lo ladak tame lake BJP atum je nelitum remdetpo pu kaphere pen ajoksi laso symbol abang ke independent aphansi kepapitoi lo lapen halaso agent abang ke lake BJP B team lapen bahai le tala Richard ke hai ko aphrang ke KADF pusi pulo bonta aphi ke BJP. Laso nangkakala ta panta pahai lo pulo nang ke aphi ke BJP po. Lasi latum bisi ya, lasi latum, laso kamatha kaphere pen joksi la nelitum symbol ke nelitum aphan nangpipedetlo. Aron pet ke kelongvek nangji ke nomination ke, kephai komatsi aphrangsi ma hala aphansi la kelong nangjipo. Ai pesa nelitum aphan nangkaphere pen joksi nangpipedetlo. Lasi labang ke nelitum thangnat aning oi ta ave lapen kaphere nangji adim ta ave. Lahenlo non abang K C si nelitum longlo, K C ke bahai vekpo lahenlo. Mane laso symbol ke la abang ke. Hala non kedobom asorkar atumsi kelar. Oh, lake non kedobom asorkar atumsi kelar lake. Ahok alam lo. Kesi halaso ahut ta ilitum asar je kathar thanlo ke. Je aphrang ke D C ta kroilo lapen halaso asangma ta kroilo je laso symbol ke ne kenelo pusi hala John Sangma ta asonsi pulo lapen D C ta kroilo. Puvoiphit setame halatum D C ke sakuri chot. Lapen hala independent John Sangma setame hala ta ene jongjung amonit chot. Lapusi tangka ke ari do pusi tangka alangphan namtesi laso symbol ke alangsi pa-endetlo. Lapen D C setame sakuri chot pusi hala CEM pen danglok E M lapen hala minister atum an sapa atolot sakuri pu ke lake. Unang lake sakuri setame lake political si jakong the murak rat kangvai amonit. Laso pusi hala abang ta kaphere pejok D C setame alang John Sangma aphan support do nangkok si alangliphan pidetlo. Lasi nelitum ke non mat ke kehai buta avepin lang, Karbi arat, ilong so arat nelitum aphan nangpahepin lang. Lasi laso pusi nelitum aphan ke non kok ke halahai symbol tangho, halahai kopine alam nangphere detlo. Bonta non thong nangtum nangphere ke la Karbi arat non phong ke petar silong tu dolaplo. Laso pusi latum hai jaji, latum ke pamanghuji aphansi laso ator si jobor jot aphan semel tu mental lain. Nangtum dak Thevang P S, akan part me Duarbagori. Dak Thevang P S pen danglok Duarbagori angkang pen nangtum non M P election pen hai vekji pen nangtum ni ekdom 100 percent tum. Lake kehai abang nelitum hala lake 100 percent lo. Labang ke nelitum ke rem ke rem rel lo. Labang ni long mal lahan. Selam BJP atum ke pu do, BJP BJP nangkokpo, non kedobom asorkar atum. Kesan nangtum hala Duarbagori leader atum mat. Dahuri number 1, number 2 to Deithor Rongmonghat angke chileng ataba. Hema Malini ason om kenai, ason selamji Doctor Rumal Momin ke. Selam election aphi de puna pran. Patang jadi pu. Nanglitum ko aning ke. Lake nanglitum masi theklonglo ke. Hema Malini ke aphan kipin rem ason lo ke. Hema Malini la amahang ke dongprok pre ba pharai prok pre. Bonta nanglitum theklonglo Deithori pen Rongmonghat atovar ke nanglitum dongprok. Pati ke kachingkol te ari eri keng tam bekang seji. Bonta Hema Malini amahang ke nai bo. Lake kai ke ta bidlep. Lake Hema Malini amahang ason pute. Lake Hema Malini amahang ason kali mati nangtum theklonglo pen te. Lake Hema Malini amahang ke nai bo. Lake Hema Malini aphan kapin rem pusi neli ahin pen pudam. Lake nelitum ning thethe, laso atovar ke lake lapusi dopo. Lahenlo. Lasi laso atovar ke, Deithori atovar ke la nelitum a-government vangve se ke rat thang kedobompo. Lahenlo. Neli lamthe ke. Sorry, bro, nangli to, ko nangli chiki chiki na kuan. Lasi non ano kaprek aphan tame neli thek neli lam arju thek la. Lasi alangli pen tame kamu kan son sapa lang. Kamu makam lapen alangli long lapen alangli long. Kamu sapa lang. Nangli aphan tame kami kami kita pen salam ipajalo. Nangli itu adi lapen nangli ben lapen nangli pen makam hibi nangli non kami nangli aphan kami kathek. To neli men Moisor Rongpi lapen neli dak Samrongpi Rongsi do lapen neli Thevang PS along secretary lo. Ante nangli Thevang PS along secretary lo, ante nangli kachechini ateng pulo, ante la Thevang PS pen ke nanglitum si ke-ongji ma, amuluk madang ke Congress si ke-ongji ma, mate BJP si ke-ongji ma, mate PHR si ke-ongji ma, kachechini dam ke. To non nelitum chetheklong mate kematha dam ateng pulo pute, dak ke Congress ta ave lapen BJP ta ave. Nelitum dak APHLC si ke-ong. Athema pini non kevang tarik 15 arni mass joining program aphan hem kekim chot ningke lapen amuluk ke-ong. Lapusi nelitum dak ke Thevang PS along 100 percent nelitum APHLC si haipo. Labangso arni, nanglitum non kachepo abroji, lapuson ndo mana kachingkam. Oh, nelitum ladak Thevang PS along pen ta, penang amuluk atum nasi pon ni po atum do, non pen angring dobomlo. Ante halatum aphan nangli ahin pen la non pini ve pen cho mo hala, pare khe phone ve tik an tu ahin pen kilo kili nang. Alangtum aphan kipu ila mong thang da belo, ning thelo alangtum setame khai aphan karap. Lung je song pia bang pu aphan si vote pipo si ning thelo nang pu aphan ta. Nanglitum Thevang PS pen ke J I Kathar aphansi pahai. Oh, pahai vekpo nelitum ke. Noi tip tip ke. Lasi arju ponlo ladak Thevang PS tame non kevang MP election mate Lok Sabha election. Hemprek apharman kepachesong dunji pu Parliament House along kapaningje dunji aphan ke J I Kathar aphansi mangphu kili kachethoi dolo. Ita bela tum isi asap su kerau abang ke lapuson helo. Toslai lapen kisi chilaphi. Ita me pini alangtum peklar ponlo, pen J I Kathar le peklar ponlo. Koson pen si lapuson kelar phit ma. Masi kelar ma alangtum pen ma anu kaprek pen ma. Ita me latum, halatum aphan ning pethe thulo lapen ilitum tame theklong jam lo, alangtum lo kaiketa me kachepok le sose thekponlo. Lasi alangtum non kevangji tarik 15 arni, mate niphai 15 arni, ladak mass meeting program doji thedung program doji, lasi halaso arni lapen alangtum aphan peklang ponji, lasi nangtum angton pen halaso arni tame langdunlo, lasi pini tame nangtum angton pen langdun, lasi pisi ningje ma lasi non, anu kaprek aphan malom so apor ni kajuji aphan. Ke klem akam hin Stefani Khan nangli, Kolata Sharma lapen nangli, men nangli kur kado kor. Oh, neli men ke, Kolata pin dak Thevang si dolo. Thevang APC member lo. Neli methang arong ma lo. Neli ke la APC along ke neli ke dodunde, mane kiri membership ma pina apu ende. Seta neli, mana tha. Seta neli ke chin, aphrang ke Congress do. Neli Congress do, ha vote pilo pen ke neli Congress lo si do. Congress atum akam keklem chini-et lo. Congress atum akam keklem pilo. Neli methang si aphrang Joyram Engleng non MP ke Joyram Engleng lo. Non ticket hang non ke, non Congress hoi pen ke, seta alangli ke council je speaker abang ta ningkan pho lo. Lapen ako alangli EM ningkan pho, lapen CM ningkan pho, la CM cho si Congress adun si neli. Itum methang si me mana pilo, Tiger Party bikok lo. Ako non BP dun thuji pen ako ningkan pho, ningkan ko je Congress akam hem the. Lasi chini-et si neli non APHLC fitness candidate ke sir J I Kathar pen abere ke avelo. Bali mepik kam klem pon mepik, Karbi Anglong arat aphan japon thekpo lapen six zero jitu hong bidhan lo tok te me klem ponpo. Pen Karbi arat virdeji apot alangli nangklanglo apot, non abangke alangli hoi pensi kothe Karbi Anglong aphan thunpo. Lasi chinisi neli alang APHLC along neli dunjuilo. Lapen non neli Nangphan kan YouTube aro APHLC along nangli kedamtang ta dunbom ma mate nang nonsi alang kimo kachepa-ok nangphan. Neli bang aphrang la MP thun alangliphan si kedam dun. Lasi ramlo seta neli halabangso sapri la. Tam neli sakuri ta damlo. Lasi non freelo si alangliphan active si neli klemlo. Lapen neli non kadokave Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Atheke Joyram Engleng dosi Karbi Anglong itum pu area atheke Tiger Party ke alangli si. Itum si la Tiger Party bilo. Lasi ako BJP aphan neli puthupo. BJP kedo penjok school an pavelo, dak Langkhang de school pavelo, lake BJP bang jenelo. Timu pen bang Richard nike lahai lang si development kam klemlo, pini development kam klemlo, Richard. Amethang hem pen dak Ramghat tovar bonailo ave. Nike development kam ilo dak school ta Thevang, Langkhang school ta pavedetlo. Lake pilot la BJP sorkarlo bo lake. Keme kam klemlo ma la. Lasi BJP aphan itum totally paren wave pen pon. Not only Thevang PC. We are the people of Duarbagori. We are uproot. We have already decided to uproot the BJP from Karbi Anglong. We already decided. Neli kadokave si hari ningje lilo si pu-etlo netum Duarbagori anchol, not only Duarbagori. Duarbagori anchol, kothe Karbi Anglong hoi pensi netum la BJP ke angkur phlong pu-etpo. Pima Inglong ke Pudumphur ke suli lelo lake. Nar lang bi dopo. Lake avelo lake. Lasi netum angkur phlong pu-etpo. Lasi dak Thevang PC, lapen Dahiri PC la Longni, lapen Deithor, Kekang Adong, lapen dak Ramghat laso a-PC ke netum ke 90 percent, 95 percent nangji pon, another 10 percent, 5 percent, second lo nangji me ke Congress 3 percent bang nangpo. 2 percent ke lake BJP hatlo. Lake nangtumphan clear daklo, non nangtum rio thenglopo dak, lapen ke Richard Lamni ke Dahiri bang pini bidai, pini meeting dolo, la last lo, ang lake. La non MP remdet aphi te alangli ke education EM do pune ave pune. Pupe neli pune mati, BJP angkur phelong thaide jipu. Ako ne sembur ke kisi ang pithelang, angkur pe rot, kisi me rot lirpo netum ke. Avelo lake. Angkur rot lirpo. La non ko-an chot elang non la. Congress unta hedi Karbi Anglong avelo. Inut banghini na pu BJP thong ne alom. Ala Congress mana ri rot petpo avelo. Benglong lake. Ni methang aphrang Congress mani senior lo lasi rot petpo la panta. Ako Pudumphur panta rot lirpo. La kisi bengtip lirpo. Avelo. Inglong arat lasi Inglong song a Pudumphur suliat po lang avedim le dak le. Naro ko kecho sini pakai kung kung naro ke bangji ni pakai phone. Ni pakai phone. Naro ko ni hek pen. Nang hin dan sa. La tarik kre phone ke Duarbagori si party pon majoni program dak bipo, lake dak kechirung dopikpo BJP pensi dopik. Ante Congress evang delo kende. Congress masap ko di, Apo Dhoi masap ko di. Bang Forest bak di. La-an keso BJP tu sai delo bang ke. Dak mas ini detpo. Lasi nelitum pini. Nahok a-meeting do ta. Pender kim ke nelitum methang dak PC hoi, ne PC ni. Apo Dhoi PC lapen Thevang PC nelitum kim del pini la. An muni kong. Lake pender kim jola. Mo pun dari kre phone ke. Dopik dak yang jil lake. Lason isi kadokave ta nangjonlepo. Lapen nelitum ke pini di pulang di. Abrut ke nang kul pulang puji. Bibi yang kul pulang di pulang soni. Avelo. Ko ai, tamai, tamai, Karbi nung chi kala ko da chi keta pot. Lasi halabangso arni, aman ke bangji tarik kre phone ni, mate niphai kre phone ni. Langpon ding nang, alangtum ko-an muluk si ladak chetongji. Lasi pini bang ke ne te phan apa si pa ka ke lo vi thak ni ko. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.